हाँ, का बात बा, बताओ? अरे उहे यार, भाई हमरे नाटक मचाए बाटे, और ओकर मेहरारू बम्बई हीरोइन है, और तनिके चला हुआँ, तनिके नाई बीतत हमार, तनिके अलगे करवाई, जाना? चलो, चलो, हाँ, बहुते बड़ा। बैठ जा। प्रधान जी, प्रणाम। अरे बनल रहा, बनल रहा। हे प्रधान हो, का हो? तोहार हम गोड़ धरत हई। हमार, ए, मुंह धाला हो। हमार तो एक चले ना, ई बोरजरी ये वाला है, एकदम नरक मचाई देहे बाटे है, जाना? प्रधान, तोरे देख ले, मुंह गरियावत। देख ले, सामने गरियावत हईन। देख ले, ए हो, हमार मालिक, संस्कार तुम्हारे लगे नहीं। बैठे थे, तुम्हारे लगे बैठे थे। प्रधान, फैसला कर दे। संस्कारी भाई बाटे, गरियावत हईन प्रधान के सामने। हाँ, बोलाई ले, बोलाई ले, काढ़ू। हाँ, तो ही थोड़ी ना बोला। बोलाई ले। प्रधान के सामने इतना बोलत हो। हमारे मेहरी जल भरत है। देखा भैया, तोरे लोगन गाँव के मनई हउवा, सुन ला। हाँ सुरेश, तो बतावा का बात बाटे, काहे के बोलौला हो लोग भैया? भैया, ये है कि रोज रोज ये लोगन झगड़ा करत हईन। हाँ। और हम चाहत है कि कुछ कर्जा और जो बाटे, हाँ, 10 लाख के लगभग, हाँ, हाँ। तो हम सोचत ही बड़का भैया के कर्जो दे उठे, जब हम कुल खेती बाड़ी छोड़ी देले बाटी, तो उहो ले लें, कर्जो ले लें, तो हमारी इनसे झगड़ा फिर खतम। हाँ सुरेश, ई बतावा काहे के बोलौला हो लोग भैया, का तोहन लोग का मैटर फँसल बा? देखा, मैटर तो कुल प्रधान जी साफ है भाई, पहले तो कुल पहिले से जौन है, मतलब, कुल बंटवारा हो चुकल है। हाँ। अब एक्का चीज है कि, मतलब, जौन 1.5-2 लाख रुपया कर्ज है, और जैसे कि कुल तो भाई बटी गइल है, और हम चाहत ही बड़का भैया ये कर्जो ले लें, हमार उनका झगड़ा समाप्त हो जाए। बड़ भाई हउवें भाई, जैसे कुल कइलेन वैसे यो ले लें। तब हो अनिल, तू का कहत रहा, बतइबा? कहो प्रधान, ऐसे ही होत है? कुल तो हाथा बटाई लेना, कर्जो भी दे, बड़का भइये कुल ले लिहैं? हाँ? देखा भैया, कर्जवा भाई के नाते बम्बई के इनकर मेहरारू रही, खाली पाउडर क्रीम में भय कर्जा। अच्छा। हाँ, और दूसरे में नाई भय बाटे। कर्जवा वही लिए हैं, वही लिए हैं। कर्जवा हम का करे लेई, कर्जवा कुल वही ले। नहीं भाई, पद तो ये होखेला कि दोनों भाई बाड़ा लोग, जब बंटवारा भइल तो दोनों आदमी हमार तो देहाती है, गाँव को है, देखता ही है। ए सुरेश, भाई अकेले कर्जा उ नाई भरिहैं। देखो प्रधान जी। दोनों आदमी आधा आधा कर्जा के भरल हो, झगड़ा झंझट बंद करल। देखा प्रधान जी, जैसे कुल लेने हैं, और इतना मतलब हम तो छोट रहली तब से कमाई देते रहली, तब हमार शादी ब्याह कहीं ना है, तो हम चाहते हैं जैसे कुल लेने हैं, वैसे इहो ले लें। अरे वो किसान है, तो हम कहाँ से, कहाँ से इतना कर्जा तोहार भरिहैं भैया? अब अहिना तो हम भेजलिए उनके खतवा में जल्दिए में है। अरे तो तब हम कहाँ से कर्जा लेई, बतावा? तो कर्जा उर्जा ना चाहिए, हमें माफ करा प्रधान, हमारे इनका झगड़ा खतम करा। चलो भैया, तब आपस में समझा लोग, जब तोहन लोग प्रधान का बात नहीं मनबा लोग। बोला इतना तो बोला कुछ नहीं। अच्छा तो अनिल, तू कर्जा भर दिहा, तोहर छोटका भाई कह देला कि भाई जब बड़ भाई हउवा, सब चीज उन्हीं के दे देहली, तो कर्जा उहे लेला, तो कर्जा उर्जा तू ले ला सब। प्रधान हो। हाँ। एक काम करा ना। बोला। उ बम्बई वाला है, हाँ। बम्बई वाली मेहरारू आए उनका, हाँ। उ कर्जा ना भरि पइहैं, हाँ। और कर्जा कुल लिपस्टिक फेयर लवली में बाटे। ए प्रधान जी, देखा जाना, ऐसी बढ़िया ना प्रधान, तू उन्हीं के पक्ष में बोलत हउवा, ई हमार कर्जो जो इनका वाला कर्जो बा ना, ई 2 लाख रुपयो तोहीं भर जा। ए भाई, हमार बात नाई मनबो लोग, नहीं तो है बात। समझो। तो बम्बई वाला है, तो नहीं अब दे, प्रधान जी तो आरोप बात। करवा है।